Infezzione urinaria. Salute! Ai dumande nant'à l'infezzione urinarie? Eiu è Sciuccò ti rispundimu! Vedi, Sciuccò ti face vede chì quandu avemu un'infezzione urinaria, avemu sempre a voglia di piscià. È quandu pruvemu à piscià, face male. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Avemu in a persona un sistema incaricatu di fabricà è d'evacuà l'urina, hè u sistema urinariu. L'urina, chì si chjama dinù u pisciu, hè furmata quì, in e rene. Po fala finu à a uscica, chì hè una staccuccia. Accade un'infezzione urinaria quandu i microbi si ficcanu in u sistema. Di regula, stu generu di batteria vene da e fece. Iè, fece hè una parolla garbata per dì caca. Ste batterie entrenu prima in a uscica, creanu un'infiammazione. Hè què chì crea i prublemi chì Sciuccò t'hà fattu vede prima. S'ellu ùn si cura, pò cullà sinu à e rene. Quandu e batterie sò solu in a uscica, un duttore e pò fà sparì cù medicine. Ma quand'elle sò in e rene hè più grave. Ci piglia a frebba, ci sente u fondu di u spinu è u corpu. Ci vole à andà subitu à l'ospidale per curassi. Per ùn purtà e batterie da e nostre cule versu u sistema urinariu, quandu sì una femina, ci vole à stughjatti sempre da l'avanti versu u daretu, dopu esse andata in gabinettu. Quandu tù ai a voglia di piscià, ùn ci vole micca à riteneti, è ci vole à beie acqua spessu, spessu. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè un'infezzione urinaria.